और खाना खाया थे? हाँ। हैं? हाँ। और पाणी पिला दी? हाँ। बच्चे, बाल बच्चे ठीक हैं तेरे? हाँ। लाड़ा। हाँ। कर लिया है तेरा ब्याह? कर लिया है तेरा ब्याह? कर लिया है तेरा ब्याह? दस, दस, दस। डांग चुकड़ी में डांग। ये तू। चल जा, आ ना। हाँ जी, इयां झूठना नहीं। लो यार, बैठ, लो यार। आ ना। मैं तो मेहंदी लाई आई, बड़ी शैल लगी मेरी। हाँ, मीटिंग है। आई आ ब्याह, मेहंदी दस्सो अपनी, मेहंदी ठीक है? कुणी लाई है? बिट्टी है। बड़ी शैल लाई। थों दा ब्याह तां नहीं है? वो तो ब्याह है तां। क्या नाम है बिटिया दा? बिटिया दा ब्याह है कि जागता दा? बिटिया दा। तो थों कल आई गई, मैं मेहंदी? मेरी पड़ोसन नहीं है। वो तो गंदी लड़ाई करदी रैंह्दी, ते तुम बड़े गंदे हैं। अल्लाह। हाँ, ते एह् थुआढ़े झुमके तां थोड़ा सोने दे नहीं लाया है जो मेरा। गुम हो गया। कियां कीते ते गुम? पइया थे ता। कियां पइया? थों क्या पागल हन? छुट्टी छुट्टी गए थे कड्डा ते। अच्छा, मिंजो लगदा थों भी छुट्टियां है, तां ही छुट्टियां है, थों दे स्कूल छुट्टी है ना? हाँ, इयां समझी नहीं। अच्छा, और सारे कपड़े बड़ी शैल पाई। कतां दे लई? कतां दे लई? 5 रुपये। 5 रुपये दी लई? कितने दी लई? Oh my God! Wow! कितने दी? 500 दी। मिंजो भी लेंगे। पैसे दे दिया। सोले ये ओन्ने ना भाभी, फिर ही मैं थोड़ा पैसे देंगी। और दे दिया। हुण कदां दे देने? जेब च। पैसे जड़ा जे तू पैड़ा ते। जेब च तो पाए होंगे। जेब च तो पाए। तो पाए मेरे जेब च। मेरे जेब च पाए ना। तो वहाँ दिख दे। ना। कियां लग्गी चश्मा? टीवी दिक्खी दिक्खी। टीविया दे थोड़ा ही मारू औंदे। तो सारी औंदे थों दे टीवी च क्या? मैं टीवी नहीं दिखदी, ते थों दिखदा टीवी। पूरा दिन टीविया च लगी रैंह्दे। कौन लगी रैंह्दे? तां ही तो चश्मा लग गया। थोड़ा फोन तो लगी रैंह्दे। फोन ही नहीं है, फोन लेके दित्ता था मिंजो, फत्तू आपे मंगा लगा। फोन लेके दित्ता मिंजो। फोन लेके दित्ता, फोन लेके दित्ता। जियो दा फोन ता, ओ गल तो बनी। ओ अली, कुण दा फोन है? नोकिया दा टिचर टिचर टिक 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 वाला? कि है जेंगे हिल्लण डुल्लण हुंदा है वाला। है ते उंगलियां लांदे इधर उधर दिक्खा। है वाला, वाली फोन है कि टुचक टुचक वाला है? कंपनी क्या है? नोकिया कि सैमसंग दा, कैदा फोन है वाली? सैसम। सैमसंग नहीं हुंदा, नहीं वो भी, सैमसंग हुंदा, सैमसंग। सैमसंग दा है ना जो बल्ला। अरे जब्बर के तिजो बोलाई होणा कदी भी। बुरा। चल मैं वो भी रोटी खा लेंगे, क्या क्या बने होंगे ना। आलू बड़े होंगे, गोभी बड़ी होंगी। अरे खाया जरूरी नहीं थोड़े ठंडा भी बने होंगे, चने बने होंगे, राजमा बने होंगे, मिक्स सब्जी बनी होंगी। मिठड़ी भी बनी होंगी। तो तो मिठड़ी के दा स्वाद रहंदा। पूरी बनी होगी। तो तो पूर के दा स्वाद रहंदा। हलवा भी बने होगा। तो तो हलवे दा स्वाद रहंदा। चूड़ियां भी बनी होंगी। अगर तो पाएंगे ही नहीं। पाई होंगी है ना। दूसरियां, दूसरियां कुण की अखियां, चार अखी लाइकी भी नहीं सुझदा। इक चूड़ी दा काइए। धागा हुंदा धागा, चूड़ी नहीं हुंदी। दिक्खी लै करा, थोड़ी चार अखी ना, ये रखा, दिक्खी लै करा ना। ये तां धागा, तू धागा है। धागा तू थों ही बनदे, थों भी तां बन्न्या ऐ। ये तां बड़ा धागा है ना। ये बड़ा धागा है ना। मैं नहीं, दस, दस, दस ला, ले, दिक्खी लै, ले, दिक्खी लै। तू दस भला अपनियां। ले। क्या पेड़ आए? फुल्लड़ू। भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ फुल्लड़ू नहीं। सारा तोड़ी की भगवान नू चढ़ाई देंदे। जे तो फुल्लड़ू नहीं गलांदे, फुल्ल गलांदे। फुल्लड़ू नू थोइयां लाईदा, मैं मिक्स नू गला, मिक्स नू गला ते बुरा लगणा, ते फुल्लां ते बुरा बुरा लगदा फुल्लड़ू गलांदे तां। बुरा लगदा कि बूढ़ा लगदा? बूढ़े तो थों भी हन, मैनू तां बुरा लगदा, बूढ़ा नहीं लगदा, बूढ़ा तां थों जो लगदा होगा। थों जो लगदा होगा। थों जो लगदा होगा। थों जो। थों जो। थों जो। थों जो। थों जो। थों जो। मारे दिखा दो, मारे दिखा दो। लालो लाली गुट लाई लाई। मिंजो मेरिया बिटिया दित्ती, थों जो नी दित्ती। ए लालो लाली लिप्स फटी जांदे। थों लांगे तो थोड़ा अनुमान ना हाय बणेया ना इन्या करके पूरा। ए मेकअप लाली लिप्स आलू संदिया। मेकअप क्या हुंदा? सिंगार हुंदा, सिंगार। ए क्या लाया? ए तो बड़ा रू बड़ा। ए तो हम लब्बड़, थों क्या लाया? थों क्या लाया? तो ओ लाया क्या हुंदा है? ओ चिक लाई हम मुंह च। चिक लाई हम मुंह च। चिक लाई? ओ लाई चिक मुंह च थे चिकी। ओए, गलांदे कि मैं ना मेकअप करके आई तो थों तां मिट्टिया लाई के आई ना। मैं मेकअप करके आई तो तू मिट्टिया लाई के आई ना, कौन लाई के आई मिट्टिया? मेरी बिटिया तो मेरे मम्मा से मिर्ची पाई दित्ती थी ना। हाँ, नी बोबी, तेरी बिट्टी बड़ी गंदी है ना। अगर टमाटर लइया कर मेरी इन्ना करी किसी रात ऊपर चोरी बड़ा बुरा हुंदा ही है तो है ना। किंगे पाल जाऊंगा छोटी सा बिल्डिंग है ना। डंडे ते मारी मारी के लाल लाल करना पौंदी। अच्छा, तां ही उसते बाद अपु लाल हुंदे। बाकी तो मेरी लिपस्टिक लाई लाई की लालो। ये बोबी पानी, ये लिपस्टिक नहीं है ये। हाँ। मैं तो पौंड्स क्रीम लाई की आई ना, थोड़ा ना मिल गया। अच्छा। मिंजो लगदा ना, थोड़ा ना अच्छा, मेरा फोन आई, ये दिखा, वीडियो फोन लई दित्तेया। मिंजो भी लेके दित्ता मेरी बिट्टी ने फोन। पुराने जमाने दा मिंजो फोन लेके दित्ते, तो पता नहीं चट गलांदे भी पट गलांदे, की पता नहीं दे दे, चल पता नहीं दे दे कुछ गलांदे, पर मिंजो फोन बड़ा बड़ी पता केह्ड़ा कंपनी दा है। मिंजो पता नहीं कुनी गलाया बोला ले ले, पता नहीं कौन दा कंपनी दा बोला लडमी दे दे कराया हा कि मिंजो होगी। रेडमी नहीं हुंदा, रेडमी हुंदा, बोबो। हाँ, मेरी बोबी। रेड बोबो नहीं हुंदा, नहीं हुंदा। क्लेयर भी हुंदा, क्लेयर भी। अच्छा, मैं बोबी, तू मिंजो दस्सण चली, पैह्ले अपने नक्का दा सींढ साफ कर ले। बोबो, ए क्या पाया नक्का च तू? ए, तू यूं तो अपने नक्का च दिख ले, कितना गंद पोया। न्होंदी भी? तू न्होंदी? मैं न्होंदी तां ही मैं इतनी साफ सुथरी, तू दिख भला अपने नक्को। तू दिख ना बोबी, तू लोड़ी दे डैडी न्होंदी। अच्छा, तो थों पता कदाड़ी न्होंदे? पूरे साला च इक वेला न्होंदे, है दिन हुंदा होलिया दा। पूरे मंडोए मंडोए होंदे ना, जबरे हां फिर न्होणा लगी पौंदे। इतनी देर, इतने दिना नहीं होंदा थों जो याद? पता नहीं कितना मैल, जले जुले भरी जाणे होंदे, सारी थालियां थुलियां भरी जाणियां होंदियां थों मैला ने। थों भी तां बोबो। क्या बोबो? बोबो। मैं एक चीज दस्सां, यह जी मेरे ग्रैह्त है ना, एह् अपनी नूंह कन्नै ना लड़ाई करदे रैंह्दे कि मिन्जो तो तमाशा दिक्खने च इतना मजा औंदा ना, तमाशा दिखदी रैंह्दी। फ्ही मैं थों ते दस्सी जाना, फ्ही मैं दुगिया दीदिया ते दस्सी जाना, बोबिया ते पता नहीं कौन कौन बोबिया ते दसदी। मैं तो इधर उधर जाई के गलांदी गलांदी रैंह्दी। छोड़ो, ये तो रोज छोड़ के होती है। पड़ोसनी ना, ग्रैह्त नहीं हुंदी। ओ, फिर गुड़े है तो भी। गलाणा सिक्खेओ पैह्ले। असली लैने तक लाई ले पैह्ले। असली ले कड्ढी ले दंदा। मैं चले जाना इत्थूं ते ब्याह ते। तेरा। हाँ। ये ठीक कर, हाँ, तो पहले 11 नंबर गड्डी, इन्हें ठपक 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 इन्हें चलदे हैं। आहो। हाँ, वो बुन्ना लुआई गया ते ओ इत इत तक पैदल होना। ते आजकल तो स्कूटियां, गड्डियां, कारां। ओ बाइक पे। मेरे बोबो। बोबो नसी गई। भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ नहीं करना तो है ही होना। ये तो है नहीं होती, जोगी ठीक होना, ठीक है ना? ओ पूरा जाएगी अपने बब्बा दे घरा। बब्बा दे। तिज्जो पता है एक गल्ल? मेरी ना वो दुग्गी बोबो वाला ना आईफोन 12 है ना, ना ते मिगी बड़े चढ़ांदी, इयां गाने लाई के इयां इयां नचदी रैंह्दी, इयां इयां। हाँ, तू भी इयां। इयां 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 नचना, ठीक है? तू भी लाई लैना ना, एक दो बेची की, ठीक है? एक दो बेची ना, ठीकर फोन बेची ना। पहले तू भी हीरो लाई लैना। ठीकर फोन। तेरा है ठीकर, मेरा भी कितना अच्छा कंपनी का है। कुण दा भी अडमी, अडमी। अडमी रे बुद्धुए। 10वीं को। 11वीं थी। 11वीं? अच्छा, रुक जा। मैं अपने दियोतर को, दियोतर को ओ यासा उलिये वाला। ए, ओए दियोतर। ए ना तेरी ताई है ना, ते पैर बंद। ए ना, इन्हां दे पैरां बंद। तेरी ताई। पैर बंद ना मेरे दियोतर। ओए, इन्हां दे बंद। ठीक है, तो सुहागन रो भी है बोबा। ओए, डोगरी च ए। हाँ, इंज कर लिया, देखा देखा, इंज कर लिया दियोतर। नहीं, ना उन मेरी गलानी। हम ते मामे का लंगर नहीं है तुझे, तू फिर न खानी। मामी नहीं, बोबी, बोबी। अरे, बड़ा ही बिगड़िया छोकरू। चल निकल बाहर, चल निकल बाहर, चल। बोबी, सवाल लिखी आ, ध्यान करी इयां समझ मटर एंजॉय दिस स्मॉल सीरीज और वैसे ये कोई स्क्रिप्टेड स्टोरी नहीं थी, ये तो एकदम से उन बच्चों ने बना दी थी, खुद ही बना दी थी। So I hope you enjoy this vlog. मैं आपको हम ना मतलब एंटरटेन करने की सोच रहा हूँ कि किस तरह एंटरटेन करूँ। तो मतलब आई होप आपको ये मतलब छोटी सी सीरीज पसंद आई हो, और पसंद आई हो तो कमेंट करना, लाइक करना, और कमेंट करना कि मतलब आपको एक और सीरीज चाहिए तो हम जरूर लाएंगे। और मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग व्लॉग के साथ। तब तक take care, stay safe and thank you so much for watching this vlog. एंड जय हिंद, जय भारत।